Tuni sia blessing ci a, kong ci, thupha san na thu kikum tong ci na kong ki ngai hi. Tua blessing taw kisai sia sia, koi bel a, a mun a mun na thupha om hi tu ki um than. Tu dong sia America ci le ta kong ngam pai na. America sia leitung bup a a hau bel ta na. America thupha om hi tu ki um than hi le. Sia sia America sia hau mai ta na tu thupha om hi, blessing om hi ci a i ngaisun na le, a hau te sia hi mon na. Sia America te sia i thinsung sia om hi ka le, i hia tu sia, i thet sia ma, a thupha sia eima tu ma om hi doi. Koi sung teang zong tu, Malaysia teang a, Malaysia zong a, Kawlngam sang ne thupha sang doi ci a, a mun na ki tuat thong. Tina a mun sia taw bangma kisai ngawl na, eima thet na pô. Laithiangtho sung a en lang, thupha san na thu ci bel Laithiangtho lui sung a Israel minam te a suakta tu lai, thupha sia bang sang ziam ci le, nisim a ne an tu manna. Duisung a, lo le tho man ngawl, an le keng ngawl, mui an le keng ngawl, i tan tua sung a, Topa na thupha pia sia sia, a thet na pô an pia hi, manna ci sia sia, manna an sia ciang na, a kham khop tu pia, a val zong pia ngawl, a val a kem nuam te bang te, a zingsang ciang na, kini te no mo le li zi, manna sia sia, a ni dang khong a, a in sang bang. Yu tung ko ma om bang, lung khali a kam, sia ma, kini te yu te, thum lui lam ne, ngi thao ma ke bang lo la, lo wa, yu tung ma, lung nam khali a kam, om sia sia ne la thum kiong ne te. Ina manna sia te bang a kam, khali te. Ina tuni kikum na thupha sia sia khali te, a mun na i tuat tua. I om na pô a Topa na hong pia. Israel minam te kum 40 tawntung a kalsuan na te sung Jordan ngun a kan ma ciang dong nisim a pia. Jordan ngun a kan lian ciang a, Palestine ngam theng, di da na te sia Kanan ka tang ka de te, manna sia ta no mo. Manna sia nisim a kham khop tu pia lian te sia a thet na mun mun a pia. Ei zong, tuni ngaisun suk, koi sung ma zong, pô han na, tuai tama America sung a, Maryland sang a, Texas a om liang. I tha sung tam zaw, Washington State kong a, Seattle kong a om liang a, pha zaw ci. Tina a mun a ki del no mi we thinsung sia. Ina mun te sia kisai mo hi. I om na pô pô Topa ne thupha hong pia sia sia. I om na sun sun a hong pia hi. Khamtung kia cia king na i om tu sung hong pia tu sia tu ma hong pia tu le thong hi. Khamtung a cia ki ta, America pa i san a thupha sia sia, sang ngawl tu zong hi tu ngawl. Tua na, thupha san na mun sia taw kisai sia na ngaisun tua. Tua sung a, thupha san na ci sia lai ci tua sung a, Topa Yesu hil na tuni na pai tu. Tua sung a Matthai alian 5 na pan a 6, 7 sia sia mual tung thuhil na ci. Topa Yesu na ama i ministry kipat tu ciang lian a, a ta ta na kipat tu lian ciang a, a thuhil na pi hi. Hi sia sia a hil na theampo sung a thupi bel hi ci a, a dang teng sia ama i nuntak na taw a lak na hi a, tua mual tung thuhil na sia sia nuntak na taw pai tu sia hong sawl na, te a lui zo, Gandhi bang net na, sia sia thupi mama sa, Tapidaw suak pek tak hiang, um zo ngawl mo, ma, ki ma bang em tha, he ta na, Gandhi sia Tapidaw suak ngawl na sia sia, Tapidaw a nuntak sia de na, South Africa sini sep lai ta, ama sia a vom sung pai, he ta na, sia biak inn chet sia ma, a vom te taw na to khawm thong hiang. Tua ciang a, ama thinkiam yu, Topa Yesu i hil na sia hoi mama ka le, a zui te ne zui ngawl hi ci le, ka kikhel sang phu mo bo ci te, Tapidaw suak ngawl hi ci bang ma. I nuntak na sung a, Topa i hong hil bang te sia i pai zo tu, pai thei za, pai tu. Ko ma, a kicing ne ki pai zo ngawl hi ka le, Topa i hil na kam man sia tel. Tua sung i ngai ci na, Matthai alian sung pan 5, 6, 7 sia sia, Topa i Sermon on the Mount ci a, tong body tena, mual tung thuhil na. Tua sung a a pat na bang te na ci ziam ci le, a pat na thupha, blessing. Blessing nam liat hong hil hi lam. Thupha san na tu sia hong. Tua na, Topa Yesu na a ministry a pat, a hil na sung a, thupha taw hong kalsuan, i kalsuan thei na tua, thupha taw hong hil masa hi. A masa bitbel na, bang ziam ci le, Matthai 5:3 na pan a sung le, sung a masa bitbel a, liat sung pan a masa bitbel sia sia, thinsung kiniam te ci hi. Thinsung kiniam te na thupha sang hi. စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချသောသူတို့ ကောင်းချီးခံ၊ မင်္ဂလာရှိကြ၏။ မင်္ဂလာ ci sia sia ma, kong ci sang thupi lai. မင်္ဂလာ ci ciang a thupha thiang po ci na hi. မင်္ဂလာ taw, thupha hong tun na tu sia. Good morning ci sia, မင်္ဂလာပါ, မင်္ဂလာပါ ci sia ma, thupha ki piak na. Tu ki niamkhiak na, စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချသောသူ. Ki niam, thinsung ki niamkhiak na, thupha sang hi ci bang ma. Ki niamkhiak na sia sia a thupi bel. Hi sia a sa ci, tu ki tu, pin pale, tu ki bang hi ci. Mihing te ma sia sia, tep lep ki bang na, tep tep te in leang. I zo le tam bo, i sang khawng bang, a hun khawng le tam, a lian te leang, a sang ki tu bang. Sia sia, i nuntak na hi na, tua sia nusia ta a, i thinsung pan ki pan a, ki niamkhiak ki sa hi. I ki niamkhiak la na, hi sia i thupha tak na, i thupha san na, i ki niamkhiak lo taw, tu po lang, tua sia sia Topa tung pan thupha hong pai, mihing te tung pan hong pai maw le, Pathian tung pan hong pai. Tua ciang in, Pathian i zak mihing te tung pan hong pai. Tua sung, thupha te ki sai sia, Topa Pathian in a thupha sia, i muanmaw ngawl thupha hi. I muanmaw ngei ngawl thupha sia sia, i muanmaw ngawl laitak in hong pia. I muanmaw, na khap a lai, a inn sing a lai ciang Tawk sin na ka kau lai khan na. Hi sia tu dok ki dong lui lam a ka cian te khan na. I muanmaw ngawl sia Topa in na. Thupha hong pia ci lam. Thupha i sang nuam bua le, muanmaw le ci ta vil bua le. I muanmaw te pai ve, te muanmaw. I muanmaw ngawl sia Topa in le ci sia. Thu i nget ciang in, i nget sa sang a, a tam zaw Topa in na. Hong za hi ci. I nget sia sia, a tawm no ci ve hang Topa hong pia sia tua lam. I nuntak sung in en ki i nget lam Topa hong pia thupha sia ci lam. Tu kilawm ngawl ta ci ciang zawng, ki mu ve, hiang kilawm mama ci i ngaisun le te. Ki niamkhiak ngawl le pai. Keima ko le va ta, ရထိုက် ရထိုက်. Nga tu kilawm thupha sia keima ngai le. Keima hanciam za taw nga, i ci laitak te. Keima nga tu kilawm khi ci, i ci sia zawng tua sia thupha hi ngawl. Nga tu kilawm tua sia zawng eima ngaisut ciang zawng taw, nga tu in i kilawm thupha sia sia Topa tung pan in hong pai thupha hi ngawl. Eima kilawm sak na tung taw in hong pai le. Tua kom in masa bel le, thinsung taw ki niamkhiak na taw. Nguim nai nga sia zawng thupha hi a, nguim nai nga sia zawng, a nga tu kilawm ngawl pipi ma, Topa in hong vawt sak ki nga hi. Kilawm na om ngawl kha ta zawng nga hi ci, tua sia po na sia sia thinsung niamkhiak nga hi ci, thupha masa bel. Tua ciang in, a ni na, a thinsung a mau te ci ve, ညည်းတွားသောသူ ci. စိတ်မသာ ညည်းတွားသောသူ ci. Kei hi zo maw leang ci a. ညည်း ci sia sia a mau a thum te. Hi na, hi thei na sia tung ah hi ngawl zo a. Hi zo ngawl na sia tung taw a. Mau tawntung a, Topa tung ah mau ci ciang a. Topa tung taw a, a tawntung. Te sia sia thupha nei na hi. Tua thinsung a mau tawntung te, ama hi ngawl, phat ngawl na sia tel te, ama cin la na sia tel te, mau a thum tawntung te sia, thupha sang te hi ci hi na hi. Tua ciang in, a thum na ci sia, thinsung taw ki sai sia, a masa thinsung ki niam te te, a ni na, i thinsung pan a mau tawntung te, eima ki tel te ci na. Pathian mai pan, pasan ai Pathian thu pan hi a. Ama mai ah i ki cin ngawl na, thinsung tua sia sia ama tung ah mau tawntung a, thum tawntung, tua i ki sak na sia Topa tung ah za sak tawntung te sia ci na. Tua ciang in, a thum na bang ziam ci le, thinsung a thinneam te ci le, thinneam, a thinsung a, Kawl pau in သိမ်မွေ့ ci maw. Meek ci sia sia ki niamkhiak zawng ngawl ma, hi bang ne, pa tang zawng tua bang sia ma, thinsung sia ciang, ciang mai. Hi sia, i thinsung sia kuai kiu kiu. Eima te ki vawt, i thinsung khat vei, ki vawt kal tang khawng om lai. A nuak te lai. Nuak khawng ci khawng zawng sia ma, thinsung, ngot ngan ngot le. Hi sia sung a, ci na, tua sung a, thinsung a ki niamkhiak te ci ma, စိတ်နှလုံးနူးညံ့သောသူ မင်္ဂလာရှိ. Khat vei hi kal tang khawng ki vawt no. Kei bang ta a ngi long sung kiat, ta ne sia te ngi long sung ko. Na khawng khawng hi kal tang ci long na mang tuat thei piu ma. Khat vei zawng, ka hi kal tang long khawng, khawng zet. Zet, zet. Ciang khat vei zawng ngawl na, khawng thup di sia ma le zawng ci a, thu don nawn maw ta, nuak san zo, nusiat lel ci maw tua sia. Tua sia sia, thu phai tan pi phai tong zo. Hi na, thinsung nei ma, tua sia sia i hi bang pia, pa tang tua bang hi na, tua sia sia i thinsung sia thiang a, bang thutang, thuman tak a man sia te om tu, phol sel maw cin. Hi na, i thin nei ma sat ta, tua sia kak sung tu. Hi na, a li na tua sia sia thupha san na hi a. Tu ni na a nga na sia bang ziam ci le. ဖြောင့်မတ်ခြင်း ပါရမီ ci. Thupha tan na ပါရမီ ta len sia maw. Thupha tan na ci sia sia. Tu ni thutang suana ta ပါရမီ ci. ပါရမီ tua sia sia Pathian hong piak hi na, tu ni thutang sua ci a, ဖြောင့်မတ် ci a. Mihing khat sia sia Pathian mai ah thuman a, thutang hi, ci sia sia Pathian hong piak, ei hanciam thei ngawl a, tua ပါရမီ sia. Hi na sia sung ah, bangziam ci le, ဖြောင့်မတ်ခြင်း ပါရမီကို ဆာငတ်, ဆာငတ် hi, ki nei thei ngawl a, ta na, ci sia, deina, thin bot na, lainatna, ni le. Hi na, kei Pathian mai ah, mi te mai ah thutang, a tang, mi tang khat, mi pha khat i suak tu sia. Tua sia a dei dei ci sia hi a. Dei ta na, tua sung ah ဖြောင့်မတ်ခြင်း ပါရမီ ci lai ta, righteousness, ya ma ten. Righteousness, tua sia sia Pathian mai ah thutang suana hi na. Tua sia sia eima le eima ki vawt thei ngawl. A hiam ki dei thei. Dei le tua sia nga, thupha nga tu ci hi. Hi na ngupna taw kisai tua sia. Bangziam ci le Pathian bek hong pia thei ngupna tua sia sia. Eima hanciam thei na nga tu le. Topa Jesus in lei tung hong thi ku. Hi na ama hong thina sia, ama thina tungtawn in hong pia. Ama hang, eima mama hanciam bawl na a thutang suak ci na. Tua sia sia tu ni dei bo lang ki nga. Ciang na, tu ni ki pianthak thei bo bia, i thi ton dong sia sia i deina man ngawl ni ni. Tua na, ngupna a dei khat sia sia a ci man ngawl na, i ci bek bo kan. A na dei, ciang na, ngupna i dei takpi ciang ma, OK, i suak ta na. Topa na ma mai thutang suana tua dei, i ci na ni, i thinsung i nei na ni. Tua sia sia a kul, ciang na Topa in pe pe. Laisiangtho sung ah tu nung khong zong, lam li ta pai na sung ah Paul ki lai na sia tua sia. Ama a sep teng zong thutang suana tu cia tuat, ama Pathian Yahweh sia, Old Testament, Laisiangtho lui sung ah Pathian sia Yahweh ci, ama Yahweh, amate kam Jehovah ci sia. Tua sia tua ma, thuman tak sia ki sa, a thinsung na thuman dei leilam hi ta na, tua ama dei upna sung ah a nungkaisak te, tapidaw te, Stephen te kong de, tapidaw a thak te maw, tapidaw piang a suak thak te vawtsia sia man sa maw. Thuman lampi hi sa maw ta na, a mai man a mu na sia tua, ta teng zong thatlum liang leleau maw. Tua teng vawtsia a tua pai a. A hiau, thuman tatak sia sia te a, ama a dei hi. Ama tua dei hu a kalsuan. Tua hu a na, Judaism te, Judah te biakna sung ah ama na kalsuan te a, a kalsuan pe ama hi na. Kha be sia ama, ama sia te, Topa in. Amate dei leilam hu na, Topa in. Ei zong tu ni na, thuman thutang suana sia i dei le amate. Tu ni i pianthak thei ngawl na sia sia tua, thuman thak sia sia i dei thei ngawl hang. Dei takpi na cin ki dei ngawl. Tu nung Nipini a nung a hun Bible study hong pia Reverend Simon Chu in hong ci bang ma. A ki he sia di pi, tu ni i pianthak tu zong kisam hi ki ci te, cin ngawl ko ma maw. Topa i si ngawl i nei ko hi ci. A hiau, te ding te ma ki man lel na a suk ki tum nong maw te, Topa kammal suk ki tum te ta kul. Te sia cin suk te ta te deina kul. Dei tuan, dei tuan ma, i nga hang bangma ki lam ta maw lon no pianthak kong te, kuama dong ngawl ngat kul te, thupha ဆာမွတ် te ci ci ciang nong kong kiong. A ngam te na zong le ki lak thei ngawl ma hi lel. A hiau, tu ni tete hang kom le ki khak sa, ki ma pam khak le khak sa le maw ta. Topa Jesus kammal tui na, di le tak na tui na, te sia sia i zon tu sia le te tuipi bel. Pawlpi pian te sia sia, te sia sia tung pan in hong piang do. Tua Jesus di tak ma, a niteng tung pan in hong ki pian. AD pan in, AD pan tung kum tul ni hun lai in. Tapidaw te pi in a pianpi sia te sia. Tapidaw ci in a pianpi sia te sia. Ci de tu ni na po tong i. Tua sung ah, ဖြောင့်မတ်ခြင်း ပါရမီကို ဆာငတ် do tu ci. Te, tui du dangtak bang i du. I du bang na le, i dei bang na le, ki nga mo tu. De na, a sali na. Bangziam le, te sia sung ah. Ngual hesuak thei sia ci le, ngual hesuak thei te in thupha sang hi. Tu sia sia, Tapidaw nuntakna sung, kiim le paam nuntakna sung, hesuak thei ci sia sia a thupi mama khat. Ngual hesuak thei ngawl hi, tam zaw ma. Kawl minam sung ah, Kawl ngam sung mama sia, tam zaw sia ki hesuak ngawl hi. Hesuak thei ci sia Pathian hong piak. Eima in eima ngual hesuak thei. Aksa mama kong khat i mu laitak a ma, Kawl te bang in bang sim le, bawa hong, a nuntakna lui sia sung ah thupha vawt ngawl ta in, ta sia hi le, ama vawt le hi le, thi ta, baw ta bang a, ki hilna sung dong. A hile, hesuak huai te. Tu dong ba, ei Sizang mite bang sia, minam dang te taw i ki lamdanna sia, thu kual na nei sia, hesuak nuamna thu kual na khat ki nei. Tua sia sia a lamdang khat hi. A hu suak, a hu huai te zong ki hu. I kin ngawl te zong ki kinpui. Ci sia sia i thinsung, eima minam te i thiam khat hi, eima i phatna khat hi. Ci sia sia ei atu sia thupi bel. Cetana ci sia, ngual, ci sia sia. Ngual hesuak i ci sia cetana nei ngawl. Cetana nei ngawl hi, cetana a nei kiikik ngawl zong tam zaw ma hi ka le ci sia sia ki vawt tong hi. Cetana nei ci sia sia, a sate etna. Ciang in, hesuak nuamna thin. Eima hong hesuak Topa Pathian in a Tapa khat nei sun hong pia. Tua sia tungtawn in, hong hesuakna tungtawn in, ei a ki suakta. Tu ni suaktakna tu in, tawntung nuntakna nga tu in, khat ni Topa sia hong hazang ngawl in, hong hesuakna hong piang. Hesuakna, siang kam sung ah, hesuakna ci khat in, thuciamna ci khat. Thuciamna ci sia sia, Pathian in mihing khat tung ah thuciam ci sia sia. Ngai mot huai, kih huai, etlawm ngawl ka le tua sia tung ah i vawt ci sia sia thuciamna. Ama i phatna ka zong vawt hu a, i vawt hi ngawl. Pha ngawl ka le, tua sia sung. Topa Pathian in tua sia bang ma mihing te tung hong thuciam hi, ci sia sia. Eima taw kilawm ma ngawl. Ei sia hesuak huai, it huai khat zong hi ngawl, ahi ta zong Topa in hong it a, tua sia sung ah hong thuciam hi. Ciang hesuak leleau ciang a, ama taw kilawm a i vawt thupha sia sia hesuak. Hesuak i piang. Tua sia sung ah a thuciam thei, hesuak a tua te ni sa, ki nga ma ni hu. A thuciam i hi thu sia sia Topa in hong teel hi ci sia, tua sia thupha sanna. Ciang in, in tai sa lukna, ei salina sia sia, thinsung thiangtho te ci. Khat veivei, thinsung a thiangtho ngawl le thin kawi te sia, ke bang, khat veivei ngual in hong tong pan le, a khen lawt ki ci ki hang thinsung ah bawng sang ngawl. Mangngil thei ngawl, koi le, thinsung thiangtho ngawl leleau. Thinsung thiangtho ngawl le, patang khong te le te ki hau ngawl sia, ki buai ngawl. A hang tong be zaw te ma te ki le ki ze, thinsung thiangtho ngawl. Mihing pawlkhat sia, eima u lian te zong, thin ngam a ki hau mo ziam. Tua a zingsang tho te, i pet lai Thiangtho sung ah ci bang ma, na he in, na thin-ukna in ni na tumsak heak vun ci te, a zingsang tho te, tabang ma tan ngawl bang om te, tua sia sia eima mi, Tapidaw thum khat a, thinsung thiangthona, thiangtho kiikik tu ci sia. A hun hun a bawng sak tu lel in, a pha ngawl te a pha taw, thinsung thiangthona tu sia. Ciang in, leitung tu ci na hi, ei mite sia, te te ei siang te sia, engit lungna khat zong, engit lungna sia sung zong, ngual zong ki hol thei, ngual zong ki hau sak thei. Ciang in, thu bang zong nidang ma-ang hun lai, Tedim zum sung ah thu a nei bel sia Sizang mite hi. Mipi khong ding pai ve sia, thu a kilawm ngawl ka sia sia, zum ciang dong theng bel sia. Tua sia sung ah, te te sia, eima sung a vawt thei. Ciang in, pawlpi sung ah upadi om ki vawt le, ci kan upadi sung ah, pawlpi kantan ngawl tu, a bo sang zum, leitung zum ki theng ngawl tu ci sia sia thupi ma. Tua sia, tua sia hi ngawl ei sia leitung zum dong ma ki theng diap tawn. Pawlpi sum le paai nga ngawl tu ki sa a ki tel khial om zong tabang theng. Tua sia sia a pha ngawl, thupha i san natu pan in a ki khakna khat hi. Ahikom in ei sia kilem ta, kilemna nga ta thupha sang hi tu sia. Ciang in, tu in a khakbel ah, tu nia thupi bel sia sia. Amai lungdamna thupha hi, ngupna thupha hang kom a, tua i son hu a, vawtsiatna thuak te na thupha sang, o lu ti khong zong, ama na vawtsia ka le, ama na vawtsiat thuak. Ene te sia sia tu ni na, ngupna thu, lungdamna thupha i son hu na, hong ki vawtsia ha. Te sia sia thupha sanna, so ni ci sia. Ciang ni ya pawlpi sung dong a, i dinmun te, mama pawlpi dong na, pawlpi i dinmun na sung a, moli sonsiatna zong, ciang na moli, hong no mu na zong, om tu te theampo sia tu ni. Ei a tu, bangma piak na mo. Hong en tho, hong no mu te, amate le Pathian i mu na. Ei a tu sia sia tu ni, ta bang hong en tho khong hong om le zong Topa na thupha hong pia ve hi bi de. Tu ni ei te sia sia tu ni na, amai, biakpiakna hi zong, biakna sung hi zong, ngupna thu sonna hi zong, te sia sung, i din bi theampo sia, i thazawm mo na thupi. Ena te sia sung a, i kalsuan ciang na, ming te na, bang ya ta na, hong no mu i ka le. Te sia sia tu ni, i thuakna dan Topa na amai, ngupna thupha hang kom a thuak te sia thupha pia hi zong. Ini i dinna te theampo. Pawlpi zong i sepna, koi sung a, vai po ini te theampo sung a, i paina te theampo sung, i ba i phul theampo sung a, bang ya ta na ka le. Tua i phul te hang kom a, eima thupha sang zo hi, te sia kei ka san tu kilawm hi zong ngawl na, Topa na i san tu kilawm sang na tam zaw hong pia. Topa na hong khoi a, Topa na eima tung a, thinniam tai na, ma zong pia hi ci sia. Sia na, hi sia sia, Topa Jesus i thuhilna pi sung a, i thupha nam liat te sia sia, ming te, tua sung a, a te a ho lai na ming sia tam te tak pai. Hi na amai, ming te tung nuntakna, thupha nam liat sia sung a, a masa nam li teng sia sia, thinsung eima taw kisai pin pin. A ni na ciang a, a ki li teng sia sia koi sung pan thupha san na im ci le, i kiim i paam te ki set san na sia. I na nam li sung a, sing na lung ci, i thinsung, i sung sang ki po tu sia, thupi do. Thinsung ki po zo ciang, a puasang a, i kiim i paam, i mu kui te taw, i ki set san na sung a, i zak tu tu. Te sia sia, te sia taw na, amai ministry sia hong, tua thupha nam liat te sia, i Lai Thiangtho sim ciang nong, na ngaisun hong tang le te sim na te teng sia, or su yo le, Mate lian 5 na sung a en suk te, 7 na dong en liang bang dong, ma taw ki hilna sia sia, Topa Jesus hong hilna bin be. Ka be, Lai Thiangtho ki kum na kan sung a, Lai Thiangtho ka sin pui sang sia, sia te kan na bang chen chen. Lai Thiangtho sia nidang lai, Topa ma chen ma na at sa te. Topa Jesus ama na at ka sa hui le. Topa Jesus at bangma om bo ci thong ye ma. A yang, at ki te na ma Topa Jesus kampauna, hil te at ki hi na, sia bup sia Topa kammal hi, Topa i Thaa Thiangtho ta na va ma ya. Mi te hong atsak ye, Pathian kammal hi ci sia. Te sia la ta. Sia hilna te theampo sia sia, i nuntak pui sia na Topa na hong piak na hi ci sia tu ni na. Topa na thupha hong pia nuam ni so. Eima te ti lo mo bi pi ma na. Tha tu ni thupha hong piak pa na, i leitung nuntakna, ci le sun nunta, ci le sa nuntakna sung ma ya, thupha sia, eima muanmaw sak lo na, a tam zaw hong pia thupha hong sia ni. Hong pia nuam a, ama tung a, a thu ma mao hi tu be hi a. I thinsung thiangtho ta le, i kiim a paam te nuntakna ma, ama dei na bang na, a kalsuan hi tu na hi. Thupha nam liat te na Topa na hong pia nu sa hi ci sia. Tu ni na, a tang na taw, Topa na khat sim te tung a thupha hong pia nuam a, amai thupha a sang thei tu na i dinmun a hong koi sa hi ci sia tu ni sung pau i taw, Topa na khat sim te tung a telthiamna thupha hong pia ta ni. Amen.